هو، ئانە تۆ هەش پشیکی سەتەنەخڕە بە لەرزان کەرە؟ چەنی جورئەت کەردەن بە چەمی ڕاس بێ ئەی واڵە لارەکێ مەرێ؟ فاقد ناموس. دۆزەرە لە ماساوی کڕنا، تۆ گەوگەنە. ئشتبا کەری، هیچی هیچ نەگری. کورە شەمسیە، خۆ من مەغزم فرۆنتاڵ کۆرتێکسی نەگرتەن، تلێ نەگرین. براڵە گیان، ئا ونە پیسێتە قاوەیی مەکەرە، ئی کابرا ئاما بێ ساج و مەهوارەکەیم چەرخنۆ تا تاو تەماشۆ فارسی وانی کەرۆ، وەتر تووچی قەزاوەت مەکەرێ. ئاوە ڕووماشی. ئەی منیچ ساعەتێن و ئی کابرایە بڕۆ. ڕۆڵە گیان، تۆ سابقە فرە خرابە. کەف و دەسی سافە، دەمی چڵ بووە پەیام دو. کاکێ، من غەڵەتم کەرد. دەی ئیسە کە غەڵەتش کەرد باوەرش دەیمێ بلۆ. با منیچ بلوو شیرمۆزێ کەرەفسی وەروو، مەوجێ واڵی گرتەنە. گیان، ئیتر تۆچ کەم زەعیفە بە، کەم سووکە سەرێ بە، وەڵا بە مۆتۆرگازیەوە تەمام بەیا وەرو مەکتەبی جۆرە بی. نێرا خۆ. سەی واڵێ تۆم شۆن نەهێشو وەڵا لووتێش فاڕا با لەمەرە نەفەسی کێشو. ئانە چەنی کێتا هۆ، ئەلا کێ گەزەنێ گەزۆش.